Hau la, therie thenu thechü, therhu pete pie Ukepenuopfü tsüshüyawe. Thie kehou se kethau siro program nu zha kebako, tsiu kepethamiako, kepethamiapfüko, süsie u dzürieno rei vor bakecü ngu ba. Kenei pese di pete petsoshüwe. Bahurei, nko Rüpfhünuo, Ura Academy Rüpfhünuo krothoko kesekoe vor di, a ze kese di a bu puotei huo vor di seshücie kecü a pele vor. Mu u mese rei ba zo, derei u kitsa nu kedipuo se kezata, puta, u thachü ba phikecü la, a sü le di uko pfhekholie re se, derei vi mo zo shierei, kepethamia puorei chü vor leshüki nu, süse party nko, APO nu tse, u Angamimiako, Angami, u pele di, u bu phichümia le chüshücie idi bakecü sü ukoe General Secretary APO capacity nunu rei vor a rüchüketa la, süko pele lata, a sidi puotei hauha thie se thate ho. A Tenyidie se pethatuo tha mo. Thedzü voketa doki puo, Kohima College nu kepetha rei chü derei, a mhasi Tenyidie matric ketso, class 10 ketso phrü di kebamia puo zo. Derei süteiki u Tenyidie rei MA chüliekecü Ura Academy thuo, tsidi certificate kropuo chü di bakecü sü moliro formal education, master degree chükelie ba mo lo. Mu Ura Academy nu bakecü mia kropuo, history MA chülie di ba, sizüla MA history chülie di kebako bu rei vor khashünu di, sorry, vor di kepetha interview post ba mu sütuo khashüzhie di puketa la, a süsü rei le di u mhasi ba mo derei sü le di vo, u ki kepu u request shüketa sü vo sa, u kezemia kropuo rei vor sidi hieko interview nu vor derei puo a lo u thachü nyi derei a bu rei puotei ho keze u Tenyidie rei pethaliekevi puotei khashü derei pukeshü kemhie, ukephrünuomia kropuo ngu ba, tse uko mhasi ketho pfülie, MA, BA, MA, sümonuo doctorate rei chülie di vor mhasi ketho Tenyidie, mhasi ketho sü pfülie di vor kepetha chü bataketako rei ngushü di u nei tha. A süla Tenyidie rei ha nko lekesa nko Chakhesang mu Angami sie kekreimia nko tribe kekrei kedipuo Tenyimia kecü vor ba shi a sü si mo. Derei u tribe puo nu Angami nu thuo zo shie rüna puo rüna puo ki u die krei zaza di nko si ba. Angami donu zo shierei South tsateko, Southern tsateko, kedi Northern tsateko die sirei mu silie motuo zü di kro rei baya, sükemhie Northernko rei sükemhie tuo. Sizüla nko Angami donu thuo zo rei hai ba, u Tenyimia ikeba süko sü kezhüta zo, nko die kekrei phreta. Derei keze common language puo ba morokesuo sü kele phichümiako, mha kesimiako hau hula, nko Ura Academy hau ha rei peseshü di mhachü vorkebako la, mu mhachü kekra nu mhachü khrieliekeba süsü rei ngushü di u nei bawe. Nko Rüpfhünuo ikeshü vor di kepekrolie ya mo di thedzeko ketso ba zhü. Ketho tuonu Rüpfhünuo, Ura Academy Rüpfhünuo ha hau nu tha master degree chükelieko se phrüpie dze ba zhüko mo di phrüchülie di bata zhüko. Süko se Rüpfhünuo ikecü group sü se di krotho sünu bakecü a sü sishü. Mha kesimia kekra batewe, mu nko Rüpfhünuo ikeshü ki, Rüpfhünuo süpa hi u seyie donu kemerhüthoko, kemecethoko, mha kehoupuorei chüliekevi tei sünu baketako te. Süla thie nko phrülie di baketako hauha le kemesi sü morokesuo, A khinhie ketso keba, Chakhesangmia mu Angamimia mo Tenyimia kecü, nie kidipuo vor di nko member chü ba shi, a sü ketsoshü. Thie Tenyimia ikeshü ki, nko tribe kerü ba, Nagaland nu la lesünta tribe pengou ba. Süla Rüpfhünuo, Ura Academy Rüpfhünuo hau nu member kekrei, Chakhesang mu Angamimia sie member kidipuo ba shi, nko süsü rei thie ketsoshü ro, nko ketsoshü ro vituo. Tenyimia nko ancestry kreipuo nunu lhou vorkecü nko sü si. Derei khinhie pukeshü kemhie di, rüyie rüyie di lhou vorkecü, nko tribe puo nu zo shierei u die kekrei phi bate. Süla tribe kekreikrei zo nu vo sü mo tha, kekrei se voketa, kede silie mo baketa, süsü ngushü bate. Süla Tenyidie isü mu mo tha, thie u Tenyimia tribe kerüko diete. Süla nko kedipuo le tha shi, thie Rüpfhünuoko, mhachüliekeviko, tuoshüliekeviko, rhüshüliekeviko krothote. A süla thie nko vorkebako a chieshüya. Thie huomia mhasilie di u kam kashürei chü batatuo. Derei huomia uthuo u tho kekreikrei di balie vi, u family rei neitatuo vi. Derei krotho hauha vor di puotei puo nu, teicie puo nu keze, keseshü, kengushü, keze, kehoua di khaketa süsü u kelekie rünyü mo. Süla krotho hauha huomia rhüshütuo, derei petaketuo süsü krotho di nhie a süsü le. Mu nko bahurei, nko Tenyimia Union Nagaland a tsüva, vo Shilloi Lake nu executive body meeting, TUN, siba, Tenyimia Union Nagaland, Shilloi Lake nunu executive meeting ba. Mu hieko zha se sünu bate kehou ba. Die kepuko shierei u nunyü morei nunyü die kezakecüko shierei share mu a Tenyidie pulie mote, süla Nagamese nu putatuo, morei kekrei die nunu putatuo, Tenyimia nuonuoko vor kengu ba, derei nko kede silie mote. Hauha, nko Tenyidie hau nunu nko chü kemala sü mo liro, nko hauha keze puo chü di, sikemoko bu rei si volie morokesuo. Nko süsü, nko mese bate. Mu sizü la, hauha silie mo liro, thedzeu pu keyie keyie tuo di, Tenyimia nuonuoko, Tenyimia nuo tuo di, nko süsü hasie kesi mota rei si mote. Süla, thie Tenyidie hau ha se di, si mo di bakecü ra, kimhie di se vo petso shüta. Kimhie di se vo petha shüta. Ikecü mharhü hakoha, thie nko Ura Academy Rüpfhünuoko mese ba, a süsü pese di nieko chieshü. Thiedzü, a puo, puo kepetha chü vor LP school nu. Sizü la, 1970s ki vota lievi, mo sümhodzü za rei te shi, derei a teacher le tuo le mote. Government policy nunu adult education sidi, thiedzü leshü phrülie moketako bu, miapuo bu rei leshü si mo di balhokecü. Sünunu, school education khro nunu night school kemhie di sü pie rünako nu khashü vor. Mu a puoe leshüki nu LP school nu kepetha chüzhü sü, puo se vor di puo peleshü, mu puo theva. U dzüremiako rei lievi, u krünuo huo rei lievi, derei mhasi nunyü, mhasilie kecü nunyü hauha se vor di themiako, keriekiko, u petsolie mota. Thiedzü u krünuoko mhasi mo shierei, le nu mhathoko chülie liro, süsü u va kra chülieketuo. Kemerü sünunu, leshü mhasi sü pese di pethalie moketa la, themia kekra rei leshü rei silie mo di baketa teipuo nu. Government-e puo policy sümhie zo puo se vor sü, mu theva, sü theva zenu uko petha vor. Mu a ngukecü, bahurei, thenupfümia lako, themia kekra sünunu, Bible phrüsilie, tsali khuko silie, sidi, u nei keba, mu kepezie rei pese di pukeba süko sürei ngu. Süsie, u dzüremia kro puo, kikemhie di thiedzü kepethamiako, themia bu mhasilie nyü di, themiako ki pushükecü dze kro puo rei pushü, mu mia kro puo a ki rei pu di, n puo, kitiekinu, ki ko nu le di, vor di u nuonuo kecü pie leshüki nu khashücie, vor di leshü phrüliecie, nieko ha se kemengata tuo kecü, dzeko pu di situo kecü, dze süko sürei u ki pu ba. Mu ketho we, thie nko mhasilie di baketako, nko mesete, nko thuo kesiko thuo kepu mu kepu la ba di, hauha puo thela, kia votuo shi si mo. Derei, kesiko sikemoko petha zhü teiu nu parte nhie, tuo sü morosuo zhü teiu nu par bate nhie, a süsü le di se u krotho hauha bu leshücie ikecü süsü chü. Kekreilamonyü a sido elect tsü nunu ta kekhe la pate derei sünu hieko kerüchü ba di, mota zo le ha, nko Tenyimia i ba di, nko Tephriedie chü, Nagamese, Tenyidie, English kekra dieko chü ba zo, ha ha puotou mote le. Mu nko common language Tenyidie hauha si morosuote le, ikecü hieko süsü rei kerüchü. Derei sümia pfüta shüta, sümia se vo petso shüta, sümia petha sü morosuote ga, nunyü hauha, thie Ura Academy rüpfhünuoko krotho mesete nhie a süsü le di pu tha ho. Mu nko government rübei pele bata mo di, nko rei, nko zha chüshüle, nko Tenyidie nu sacrifice sü a sü lelie mote ho derei, nko zhatsa rei, nko rei, nko sacrifice sü morokesuo, sünu rei bate nhie. No kambo pfhülie di, sünunu Tenyidie petha balie vi. Derei sü mia n zha khrüpie no petha bate. Derei sünunu n tei ho ngulie di parlie liro, tuo vo sü sacrifice chü di, vo sikemoko petha morokesuo süsü mengu ba. Nko, a süla, vo kehou, krothoko mehoshü mu mo tha. Nko, dieliekevi siliekemoko ki, vo zhapu sü morosuote, missionary kecü sü morosuote, iba. Mha kevitho, mo le kenjü ba zo, derei thie, Ura Academy hau nu ha Tenyidie sikemoko ki, sümia zhapu chüta, sümia kecü shüta, sümia tuo shütuo ga, nko süsü rei, nko chie ba nhie, a kecü süsü rei le. Mu sizüla, thie, zütiu nu, liro, gari rei tuo mo di, phichümiako, u krünuoko, u pfutsanuoko kropuo rüna puo nunu rüna puo rüyie di teiso ke, zha kekra rei vo di, dieliekevi rei petha, leshü mhasi rei petha, ikecü dzeko süko sü nko kehoupuorei si ba. Tse, cha peteko, rüna peteko nu cha kemevi bate. Nko zha die pengou puo, zha thepfü kerü puo program chülie di vo, camp rei chü di, theva a khinhie, night school dze pu ba, derei theva zo shierei vo di, leshü, Tenyidie sinyü kebako ke ngulie di, basic kro rei uko pethashü. Material kro rei ba ro süse, kezapie uko tsüshü di, nko puo sede sü kemhie kro puo, nieko thiedzü chü vor nhie mu, derei morei chü ba nhie mu di a si tsü mota keta la, süsü a nunyü süse kezashü. Mu chütuo ro, süsü chülie vi ba, tse nko gari rei bate, uthuo u ration, u bedding rei pfü di, vo di, zha huoyo, se morokesuo ra, sümia Tenyidie sinyü ba, derei kepetha jüte ga, süko rüna süko nu vo di, nko süko sü petsoshü morosuote nhie. Moliro Tenyimia i ba di, Nagamese kerüchü, English kerüchü keba hauha rünu mo sekecü puote, mu artificial se di nko Tenyimia di vor keze kengu kebakecü kemhie puo ngukeshüta, ngukeshü la hauha pese di, thie kikemhie di u Tenyidie hauha se di keza puo morosuote ga, keyie sü morosuote ga ikecü hauha pese kezashü. Mu a themia rei si mo, rüna rei si mo, derei nko TUN kehou hauha nu, Tenyimia Union kehou hau nunu, mia puoe pu parketa la, thiedzü kereki za mecie, derei Tenyidie se morosuota di government ki cha cha di Tenyidie kepetha puo ketse sünu di uko ketsepie uko tsüshü. Sünu vo kepetha chü ba di, süu shi süla a themia si mo ho, hale kekrüta kehou rei, Derei mia si di pu baketa la, mhakesimia puo ta mecie di, kepetha chü vor. Government-e puo appoint chüpie Tenyidie pethaketuo la rüna sünu khashü. Derei kenuo za puo transfer with post sidi Tenyidie kepetha jü lakecü dze süsü pu di rünu mo keba dze süsü sishü. Thie u vakra chü morokesuo ba we, derei Tenyidie hauha bu meyielie tuo ro, thie uthuo u transfer puo chalie vi, derei transfer with post. Kekreilamonyü, rüna sünu themiakoe, hie Tenyidie sinyü le, hie nuonuo bu Tenyidie sinyü le ikecü la, government ki post sü cha vorshü. Derei mia puoe kepetha chülie mu ta puo convenient nunu transfer with post. Post ba mote, kepetha jü di, tse sükemhie kro puo se di, nko thachü hakemhie zo kro puo pu baketa süsü se di. Sikecü la, mia pu thatakecü la, süsü pese di kezashü ho, kehou rei hanu ba molie vi, derei süsü le menuo moro, hasirei haita kedo, haita liekevi ba, mu süla nko rüpfhünu hakoha rei le di, letter di, hase hakemhieko chüsuote. Government ki kedipuo chülie vi ba shi, government bu kedipuo chülho shi, ikecü hakoha hako rei se par di, nko keze ha chü morosuote we. Nko u kele, kedipuo le ba shi, süko se di, süko sü kezashü, mu bahurei APO za se di a bu vokecü la. Thie u APO nunyü kezhatho mu motha. Themia kekra thedzü si ba mecie. Krotho ketsoko zo shierei, u APO iketa la süsü, APO isü ro sü Tenyimia pete la rei pu ba ho. Mu nko krotho pete rei ze kese vota zhie, kehou nu zo shierei, krotho ketsü, denomination kekreikrei ki rei, keze di, kehou pedi se di si vorzhie. Puotei puo vorliro, themia u kelekezhakeshüko, süko se di, thie Angamimia mharhü sikecü puo se parketuo sünu ba. Nko tse kedipuo la kemichietho puo se ba ga. Thie IBIs, illegal Bangladeshi immigrants. Hakoha vor di nko kisükinyiko, kisükinyi rübei mo, thedo kesuo kekra rei selie di, nko pekashü baketa, nko süsü ngu ba. Thie ukoe kitamia chü di ler, nko chale chükecü meseu, thie nko kijü niepumiau di vo uko chale chü baketa, themia kekra rei bate. U khriesa rübei monyü, u üpfhünuo rüko, kevithoko zo shierei, kemichie kelhou nu lhou baketa, süsü ngu bate. Mha kesuo ikecüko thiedzü siyakemo, nko donu thiyakecü pete rei, tse süko pete mhatho puo kemo kemhie di, sükoe süki raka selie di nko penyiletaketuo sütha puo nu ngu bataketa la. Thie APO rei nunyü hau se di nko mechü keze kerüchüshü sidi mhatho hako se vo zhie. Nko tse Manipur nu Nagamia mu Kukimia terhü chükeba pete si ba. Derei nko terhü chü di sido ikecü derei ba mo. Derei nko rüli di kimhie di uko bu nko kijü hanu ler di nko kekha bate shi, economically, especially. Sidi baketa hauha ngu bate, mu sizüla, nko hanu tuo parshü morosuote, khriekesamiako bu kimhie di party, uko thau nu la parlie morosuo shi, kecü hakoha kepu di si ba. Va puo nu uko holie kenjüte. Thie uko, Muslimko thenyi kezhatho puo kehou rei si ba ngu ba mecie, nko town pfü the di vorkecüko dukan ki kekra kha baketa süsü ngushü. Derei dukan ki kha, khrükebako zo shierei Hindumia rei kekra rei batuo. La u themia kidi ler hako hanu ha u vakra tsükecü nu morei theli thekecü hanu ha lelie mo ba di shi, derei puotei puo vortuo, thie theli kechüko shierei, u tsü nuonuoko shierei, u se zonuoko shierei, u nu hü peya u bu ler di lhitho le mhatsü hako nu ha lelie mo liro puo kerüsetuo ba. Mhanu zü puo tse, nko Muslim si ba. Mu hako ha hio kinieu penyi sa lho de le. Nu, nieko kiu khali süsü morosuo. I liro, uko tuota ro, mhanu zü puo khali süsü liro, thie u themia le di uko kinyi di sekebako, nko sü va khalie vi ma? Question kezhatho puo sü ba. U themia tuo parlie mo liro, kinyi pumia shierei, u va, u kevitho, u sükiraka, u kinyi süsü pese di kiu chüshü di, hanunu u rei u vakra tsütuo ikecü kele nunu ki rei chü ba. Mhanu zü puo, nko mharhü puo medzi di tuota ro, u themia la ler di sünu pebalie mo liro, süsü rei puo kele, puo kerei kekra rei ngu ba. Derei kehoupuo bu rei thie a khinhie pukeba kemhie mha kesithoko lakote, sizüla nko hauha kitiekinu u se züre u thuo u circle kekreikecü nu zo shierei hako ha le di kerüchü ba liro, video ikecü sü se di pete ki pushüya ho. Mu pu ba la, mha kekra nu u Tenyidie hauha u thachü kekra ba zü la, mhakesimiako donu vo di Tenyidie kehoupuo nu vo di Tenyidie rei pu kekrü sewalie vi derei kekrü ba zo shierei, süsü a pejota hiecie ikecü sü se di nieko ki chashü. Mu a khinhie pukeshü kemhie program chülie we, huomia mia krünuo rei chü batalie vi, derei khriekesamia rei batuo, süla mia die pengou puo keze kechelie di a khinhie pukeshü kemhie tuo voliecie si di, huomia tuoshütuo, huomia kha, mha rei kha pese di u meza rei chüshü di u bu tuoliekevi nu rei batuo, sizüla nko süsü ba hurei rüpfhünuo krotho hauha bu süsü le bi shücie ikecü a süsü se nieko ki chashüya. Mu vo di rüna remote puo lo, Meluri district nu vo rüna kepetethonu zo shierei phichümiako Tenyidie pu ba, da khriekesamiako die pu tuo mote, Tenyidie pu tuo mote, sizüla thie vo nko ba me ba di pethalie kenjütuo derei tuo hi voshü di rüna puo nu Tenyidie sikecü phichümia chü rei ba liro, thekhrie puo nu puo kaza krie die pengou rei chü pie puo tsüshü di puo bu ba vü do puo rei pie rüna nu nhicuko pethaliekevi puo cha süsü chülie ro kidi rei u nei tuo shi. Mu a mhanu zü puo süsü chütuo liro, a rei a zatsa raka 5000 khashü di nko süse seed money chülie di do dzü rei shücie ikecü a süse di nieko ki chashüzhie ho. Pete pezie.